Saw spuhan ta qita ruwan sapah pniqan ka saw nii ka hiya da ha. Nela bi qtaan uri ka saw huya ta ksun kpriyuxun ka malu hug. Nii sayang do, niqan ka saw nii o uda, huya ta ksun mnengu balay quri saw kruwan sayang ka musa mita sapah mnarux. Bukan pspuhan bilaq quri Tulan hini, 余尚儒醫師 pkla balay. Hiya o qpuring mtdayaw kana qita saw musa mita sapah mnarux seejiq quri ha. Nii hbaraw balay ka quri burux balay ka rudan uri tminaw. Ungat ka ppaan tdruy uri, nii sayang do, dhiya nanak ga musa saw nii muda mgalang, ni musa saw sapah mnarux seejiq, ni musa mgaluk nanak quri saw siyaw ggtgut, mklawa nanak alang. 有一個這個保健員，他來看病的時候，就是我們社區的志工啊，他來看病的時候就跟我們說，有一個長輩站不起來，腳站不起來，我們趕快當天門診的空檔就衝去看他，結果他就中風了，而且他是獨居，家裡也沒有電話，所以這種狀況的時候，如果我們沒有去看他的話，他這個中風可能會繼續惡化，maybe 他下一次 就是照顧服務員去他家的時候，他有居服員去的時候，可能已經死在那裡了。 Laalang o, wana rmngaw kari ka msqriqu balay uda uri ha. Malu balay uri, quri saw kanggu Tulan hini sayang uri do, dmuy nanak kari dha rdrudan ni gisu ppkla prngaw spuhan. 有的是就是因為從醫院回來，子女可能就請一些外籍看護，有些就是在語言上溝通不來的時候，他們就會請我們都蘭診所過來，是不是你們可以介入到我們的家庭，來照顧我們的老人家？ 因為在語言上畢竟不通，他們就會覺得說，有一個會族語的人為他們解釋，至少他們的老人家不會有太多的疑惑、太多的擔憂啊。 2025 hngkawas, ita Taiwan hini sayang o, ida mha lala balay ka rdrudan na talangan ta hini sayang ga. Qplahan ta balay han, quri saw qmlangan kndsan kruwan do, ida niqan ka saw nii o uda da ha, huya ta ksun kmpriyux, quri saw musa saw mnarux sapah seejiq sayang uri o, kika muda pprngaw, huya ta ksun powda gaya, ni huya ta ksun powda kari samaw, dha saw mthuq balay, mnengu musa klawa kana saw mnarux seejiq ruwan sapah. Mjing kari, Miming Karaw.